Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله أهل الصدق والتقى والوفا. نبي الهدى لا تنسني من شفاعة يا رسول الله. رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين، وبعد. قال الله تعالى في القرآن العظيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Sadaqallahul azim. Sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pemuda, tokoh besi, tokoh kelontongan, tokoh beras, berataan. Wabil khusus bubuhan tim maulid yang bungas-bungas ahli surga. Wabil khusus sahibul hajat tuan rumah acil ulun, acil-acilan. Mudah-mudahan sidin acil ulun panjang umur, hidup 200 tahun lagi. Biar sidin hidup kita matian. Wabil khusus bapak-bapaknya yang di dalam, rupanya supan lawan pian. Kita doakan bapak-bapaknya, bapak-bapaknya, terutama sidin nih, sidin nih. Mudahan sidin ya Allah bertambah rezekinya, bertambah rumahnya, tambah mobilnya, tambah kendaraannya, tambah bininya. Us. Aduh, ya amin. Ibu-ibu ini amin-amin aja. Puji syukur, alhamdulillah, kita bisa berhadir hari ini di hari Ahad. Nggih, biasanya hari Ahad nih hari weekend, hari quality time. Understand? Wow, ini mesti understand, makanan gumbili. Orang understand tuh makanan roti, ya, kayak orang Barat. Tapi pian mau menyibukkan diri menghadiri maulid, ya kah? Menghadiri pengajian, dan yang penting melihat ulun. Yang kata orang, ulun ini mirip Shahrukh Khan dari jauh, dari parak mirip Cincan. Ulun hanyar malam tadi bulik dari safari, dari Muara Teweh, masuk ke Buntok, habis ke Buntok, Bartim, habis itu ke Tanjung. Nah, hari ini demi pian, ulun hadir ma hari ini. Padahal ulun ada acara jua di Masjid Agung Banjarbaru tu, ada acara. Ulun tinggalakan. Kenapa ulun kada hadir di sana? Karena ulun kada diundang. Baitu ulun safari ke Kalteng, ke Sampit, ke Pangkalan Bun, kepala sakit hutang betimbun. Di situ di Kalteng tuh, Bu ai, ada namanya Desa Tambuk. Bingung ulun menyebutnya. Yang terhormat Kepala Desa Tambuk, ketuan rumah Tambuk. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ceramah ulun ke kota, nangka ini di kota, rasa jadi orang kota. Semalam ulun ke Sukamara, ujung Kalteng tuh, ke desa, rasa jadi orang desa. Ke gunung, Bu ai, ke Gunung Sambung pernah jua, rasa jadi orang gunung. Naik ulun ke hutan. Nah, ya lah, nyambati orang ulun hutan. Bungasnya kayak ini, ya Allah, pian ini terlalu. Insya Allah, mudah-mudahan pian berkah berataan. Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa sih kita memperingati Maulid Nabi setiap tahun? Setiap rumah, setiap langgar, setiap masjid, setiap kantor berataan memperingati Maulid. Kenapa? Kenapa, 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 kenapa? Jawabannya hanya lima huruf saja. C-I-N-T-A. Apa, Bu? Cinta. Kalau orang sudah cinta, gunung kudaki, lautan kuseberangi. Kalau sudah jatuh cinta, apa pun dikorbankan. Ya kah? Bujur. Banyak duit hari ini. Apa pun kalau sudah cinta, tahi kucing rasa. Nah, ini merasai tuh tadi. Coklat ya tuh, nah itu yang peminum tuh. Kayak apa rasanya, Bu, tahi kucing, Bu? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita cinta dengan baginda Nabi, makanya ekspresi kita dengan kecintaan dengan baginda Nabi supaya dengan hari lahirnya beliau kita dapat barokahnya. Amin. Bu, Abu Lahab tahu lah? Tahu? Di mana kenalnya? Hah? Di mana? Oh, di Mulawarman kenalnya. Abu Lahab nih, ini tukang bully Rasulullah padahal sidin paman. Ya kah? Padahal paman Nabi. Tapi kada ketuju dakwahnya Nabi. Cuman keistimewaan Abu Lahab nih senang dengan kelahiran baginda Nabi. Sampai inya membebaskan pembantunya, namanya Thuwaibah. Kalau pembantu berapa tuh? Berapa dia habis? 30 jutaan habis untuk kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena himungnya Abu Lahab, dia mendapat dispensasi siksaan pada hari Senin. Nah, apalagi pian-pian nih, 4 hari ini peringatan Nabi, maulidnya Nabi. Ah, mudah-mudahan pian masuk surga. Amin. Santri ulun, ulun takuni, Bu ai. Siapa nak yang mau masuk surga, angkat tangan berataan. Satu yang kada angkat tangan. Kenapa nak kada angkat tangan? Anak masuk tentara aja, jar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mudahan pian masuk surga lawan laki. Amin. Mudahan bapak-bapaknya masuk surga lawan bini. Kada ada suaranya, Bu ai. Hah, kada ada suaranya. Nya betakun pulang lawan ulun. Guru, kenapa, Guru? Kita masuk surga lawan bini pulang kah di surga? Inggih, jar ulun. Kenapa gerang? Uma Guru, ya. Di dunia aja ulun sudah kada tahan, jar. Apalagi di surga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kenapa kita memperingati maulidnya Nabi? Karena kita cinta. Kenapa kita cinta? Karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat, sangat sayang banget lawan kita gitu loh. Gitu loh. Sayang banar, rindu lawan bubuhan Mulawarman nih. Rindu lawan bubuhan Batu Benawa nih. Bujur lah. Rasulullah rindu banar lawan pian-pian nih, nang bungas-bungas nih. Kan, walaupun ujar Rasulullah, inya kada melihat aku, tapi inya beiman lawan aku. Aku kangen banget gitu loh. Kan? Yang kedua, waktu hendak meninggal dunia, nang dipikirakan kita, bukan mengiau Siti Khadijah, bukan mengiau Siti Fatimah, bukan mengiau bini-bini sidin, Siti Khadijah, Siti Hafsah, Saudah, Siti Aisyah, Zainab, Ummu Salamah, Ummu Habibah, Juwairiyah, Sofia. Kada ada mengiau bini, kada ada. Tapi yang dikiau adalah bubuhan pian, Maimunah, Acil Sarah, Acil Julak, Mama Rudi, Maisunah, Mama Rudi, dikiaunya. Dikiau, mikirakan kita adalah pemimpin nang kaya itu. Beuh, depan. Ini ada orang yang mau meninggal dunia, malah yang dikiaunya anak-anaknya berataan. Udin, sini nak. Mat, sini. Mama Rudi, sini. Sini nak, aku hendak mati. Ikam lah, kalau aku mati nak lah, jangan bacakut bebedaan. Lah, kalau abah mati, tolonglah nak lah, dijaga kerukunan lawan dingsanak berataan. Mbah itu nang kedua, ada nak ai ruko di ujung Mulawarman tu nak ai, dua buting nak ai, jangan dijual. Kenapa, Bah? Ampun urang. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nih, karena beliau cinta banar lawan kita, kita cinta dengan beliau. Siapa yang mencintai Nabi, maka dia nanti akan bersama baginda Nabi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kayak apa? Kenapa kita bisa cinta lawan Nabi? Dua sebabnya. Berapa, Bu? Dua. Bahasa Jawanya loro. Nggih, ada orang Jawa? Ada. Ada orang Banjar berjualan itik, ditawarkan ke orang Jawa. Ujar orang Banjar, "Mas, mas, mas. Itik mas, beli mas." Ujar orang Jawa, "Iki lanang apa wedok?" Ujar orang Banjar, "Bisa aja berenang, cuma kada lejo." Ujar bahasa Maduranya, dua. Ada orang Madura? Ada ini. Angkat tangan orang Madura sini. Tong, dua, telo, papa, lema, petto, bellu, sanga, sepolo. Masya Allah. Orang Madura ni kada ada potongan jadi tentara. Mun tentara tu kan tegas, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, maju jalan. Orang Madura kada, nan kanan re kere, nan kanan re kere, maju jalan. Te sate. Orang B.J. Habibie disariki oleh orang Madura karena naik pesawat, Bu ai, kepanasan. Protesnya lawan B.J. Habibie. Kebetulan baling-balingnya di luar. Pantas nih panas nih pesawat nih. Duh, de'remmah B.J. Habibie nih. Pantasan panas, orang baling-balingnya di luar tak iya. Bubuhan keluar Mama Rudi nih bubuhannya. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Yang pertama, كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا. Rasulullah itu sebaik-baik ciptaan. Nih, kita nih sebaik-baik ciptaan juga. Rasulullah lebih pada itu. Bu, jawab pun. Bu. Bu, ulun tes lakiannya di belakang. Pak. Guringan kah, Pak? Pak. Ayo sudah, tes lagi ya. Bu. Lakiannya, ayo nyaring, Pak, jangan menyupani jenis kelamin. Nyaring, ya, Pak, ya. Oke, Pak. Ya. Pak. Pun. Ya, alhamdulillah. Menang kita. Menang kita pokoknya. Iya aja pian di belakang, ulun menghadapinya. Kita ini sebaik-baik bentuk ciptaan. Coba pian nih bandingkan dengan makhluk yang lain. Ya Allah. Bu. Bu. Jakanya nah. Jakanya gigi kita ini tumbuh terus. Bisa setiap minggu kita ke dokter gigi. Bepanjang setiap hari gigi nih. Tapi bagus banar Allah menciptakan gigi nih. Masya Allah, kawa bemakan. Mun giginya panjang, Mama Rudi kada handak memakan. Jadi, iya kan? Alhamdulillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apa kelebihan Rasulullah dibandingkan dengan kita? Oh, kita ni nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkeringat. Kita ni bepaluh jua, ya lo, berkeringat lawan pian pula, ya kah? Hah? Rasulullah berkeringat, tapi keringatnya Rasulullah harum wangi, semerbak. Han, paluh sidin dibuati ke botol jadi minyak harum. Iya kah? Mun paluhnya Mama Rudi buati ke botol, pian cium, insya Allah siup seminggu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Apa yang kedua kelebihannya? Rasulullah itu bercahaya. Di padang gelap tu terang sidin. Han, terang benderang. Iya kah? Betul, Bu? Sampai-sampai bini sidin kehilangan jarum, beparak aja langsung ketahuan karena bersinar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pantaslah lahir sebuah syair, أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور. Ya, semuanya. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير غالي، أنت مصباح الصدور. Semuanya yang nyaring, yang lantang. Sallallahu. Ayo, yang di belakang jua nyaringi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Semuanya. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudahan nang berselawat pagi ini, siang ini, mudahan Allah kena meminandui, Rasulullah meminandui di hari kiamat. Amin. Dapat syafaat sidin. Amin. Lakas umroh yang belum umroh. Angkat tangan yang belum umroh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 100, 200, 300. Kenapa guru angkat tangan? Kada ai, mehitung banar ai. Bila pian handak lakas umroh, satu, bila pian sedang sujud kepada Allah, lawasi pian meminta lawan Allah, berdoa di sujud terakhir tu nah, ya Allah, jangan matikan ulun sebelum menginjakkan kaki ziarah ke makam nabi-Mu, ya Allah. Menangis pian, أقرب ما يكون العبد وهو ساجد. Pian lawan Allah tu dekat saat sujud terakhir tu nah. Han, minta pian kalau perlu menangis lawas-lawas. Apalagi bagus lagi kalau di pertengahan malam pian nangis. Han, sekalinya di higa laki pian menangis jua. Ya Allah, ulun dimamai bini tarus, ya Allah. Ya Allah, matiakan ni, ya Allah. Menangis pian meminta kepada Allah. Wali-wali di Kalsel ni habis ulun sudah ziarahi, betul. Dari Datu Niran, Datu Sanggul, Datu Nuraya, pokoknya Datu Kabul, semuaan dihabis diziarahi sampai Wali Songo. Han, wali kelas saja lagi kada. Han. Jadi, ya Allah, ulun minta pian bisa maumrohakan ulun. Amin. Guru, sudah guru ai, sujud terakhir lawas sudah. Nah, mun belum tatulak jua, baca surah Al-Fatihah 18 kali. Setelah selesai sholat, amalakan. Sudah guru ai, setahun kada tatulak jua. Nah, surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas lagi 11 kali. Setelah selesai sholat, amalakan. Belum tetulak jua, guru ai. Nah, satu lagi, pemungkas, ambil surah tanah, baca, jual. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. An. Mudahan nang bersolawat, banyak nih bersolawat nih, muha-muha solawat berataan nih. Muha-muhanya menceronong. An, sekalinya skincare berataan. Nah, skincare pagi, pagi, siang, malam. Laki pang, laki pang merana. Betulisan nukar bajunya laki. Bini glowing, laki karing. Nah, makanya kurus-kurus berataan nang kaya ini. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bu, bagus pian bersalawatan. Biar pian makin bercahaya. Siapa yang bersalawat satu kali, Allah balas 10. 10 dibalas Allah 100. 100 Allah balas 1000. 1000 Allah balas lam yamut hatta yubasyara bil jannah. Orang nang ketuju bersalawat sehari 1000, nanti saat meninggal dunia, inya akan diberitahukan kabar gembira tentang dia masuk surga. Amin ya rabbal. Mudahan pian masuk surga berataan. Ya rabbal. Nah, banyak salawat pula. Oh, handak berangkat. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu, sallallahu. Lagi mengiau malam Jumat, yang, yang, yang malam Jumat. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli. Awan pian-pian, jangan salang laki meminta, kalau perlu tawari. Kan? Siapa yang menawari bedahulu, ujar para ulama, inya sama pahalanya dengan ziarah Mekah Madinah. Bu, jadi malam ini jam 12 malam tawari laki. Yang, yang, kita ziarah yuk, yang. Ke mana, yang? Mekah Madinah. Oh, ayo kita berangkat. Jangankan Mekah Madinah, ke Turki kulawan. Berangkatnya, Bu. Uyuhan. Jam 3 bangun pulang nang bini, menggarak nang laki. Uma Rudi. Oh, abahnya Rudi, kita ziarah lagi yuk. Oke, OTW. Oh, sekalinya Mama Rudi ini bangun pulang jam 5. Yang, kita tulak lagi yuk, ziarah yuk. Apa jar abahnya? Kada kawa, pesawatnya mati. Habis baterainya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ya, dengan Maulid Nabi, yuk, kita banyak salawat di rumah, di mana pun. Ya, Bu. Pian lagi galau, fa innaha taksyiful humuma wal gumuma wal kurba wa taqdil hawaij. Salawat ini bisa menghilangkan kegalauan karena kecintaan dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada pian menyanyi lagu kada karuan, baik bersalawat, gitu. Itu kan banyak nyanyian nang kada karuan tuh di TikTok tuh. Ya. Waktu ku kecil ku gak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira pentil, tak taunya pensil. Waktu ku bungol ku gak tahu yang nongol-nongol. Tahu banar nang nongol-nongol nih. Ada pulang lagu yang lagi viral, nang kada ada adabnya. Kan lagu aturannya kan, aku nggak apa-apa dicuekin, aku nggak apa-apa dijauhin, dirubahnya, aku nggak apa-apa ditidurin. Ah, tuh, masya Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Yang kedua, Bu, kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebaik-baik ciptaan? Karena baginda Nabi ludahnya saja mengandung obat. Bujur. Nah, Ibu, Bu, pernah dikisahkan suatu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah menuju Madinah, dikejar-kejar kafir Quraisy, dikejar-kejar oleh Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Gosok, Abu Vulkanik, berataan menyasahi sidin, kan? Iya kah? Waktu itu Abu Bakar radhiyallahu anhu mengecek dalam gua itu sebelum Rasulullah masuk ke dalam. Akhirnya Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk, tapi ternyata Abu Bakar radhiyallahu anhu sidin tepatuk ular, Bu ai. Han, ular Arab. Gunol. Ya kah? Ganal banar. Akhirnya merantan sidin, sakit. Dulu kadada paracetamol. Nah, jaka ada sidin mungkin Abu Bakar menukar kira-kira. Ini kadada. An, ditahani sidin sampai kada tahan menetes air matanya. Begitu menetes ditakuni oleh Rasulullah. Ya Abu Bakar, kenapa pian menangis? Apakah engkau tidak suka berhijrah dengan aku? Aku suka, ya Rasulullah. Kenapa pian meninggalkan ini, wahai Abu Bakar? Kenapa pian menangis? Apa jawab Abu Bakar? Aku dipatuk ular. Han, dipatuk. Sini nah, tangan pian nang dipatuk ular tuh. Disambur oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung sembur. Masya Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Anu, bisa lah, kaina aja, teganggu ceramah. Kaina aja. Nggih. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, Bu. Yang kedua, kenapa kita memperingati maulidnya Nabi? Karena Nabi sebaik-baik akhlak dikisahkan dalam Al-Quran. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Allah. Sekali lagi, Allahnya. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Bagus pian, Bu ai, kalau bisi anak tuh bisa mengaji nang kaya ini nah. Bagus, adem. An, pian kena handak meninggal dunia, tinggal bacakan Yasin, Nak lah, ulun, Nak lah. Tahlilakan, Nak lah, bila mama nih handak meninggal dunia, Nak lah. Inggih, Ma ai, ulun tahlilakan kena. Wahini kah, Ma? Bungul, aku belum mati, ujar sidin. An, jadi pian bisa mengaji, kalau perlu nang calon minantu-minantu pian nih dites dulu. Dites dulu mengajinya. Dites dulu mengajinya. Nggih. Bu, jangan sampai terkecoh bisa mengaji. Dikiranya bisa mengaji, padahal kada bisa mengaji. Noh, di hadapan calon mintuha. Bismillahirrahmanirrahim. Aku handak ka pasar nukar tas purun. Jadi jar mintuha, Allah. Sama mintuhanya kada bisa mengaji. لقد كان لكم رسول من، لقد كان رسول, sesungguhnya Rasul itu, ya kah, uswatun hasanah di sidin nih, contoh teladan yang baik bagi sidin. Maka peringatan Maulid ini harus ada nempel apa sunnah-sunnah Nabi yang belum kita amalkan di dalam kehidupan kita. Bu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bisa kita contoh adalah li ihya sunnatin Nabi, yakni salah satunya al-muhafadhah ala shalah, yakni memelihara sembahyang. An, ibu-ibu nih, oh, jangan sampai tertinggal sembahyang. Nggih, sembahyang nih bagikan tiang nih, tiang dari rumah. Kalau tiang nih kedada, roboh inya. Bila pian kada sembahyang, maka kena kalau meninggal dunia, kawannya itu ada ular Syujaul Aqra, nang ganal banar ularnya, mematuk kita. Bila kada sembahyang zuhur, dipatuknya kita dari zuhur sampai asar. Bila kada sembahyang asar, dipatuknya kita dari asar sampai maghrib, begitu seterusnya sampai hari kiamat. Maka penyesalan bagi orang-orang yang kada menggawi sembahyang nih, kena waktu meninggal dunia. Mudah-mudahan kena kita masuk surga berataan. Kena di dalam surga itu, Bu ai, kita akan melihat derita orang-orang penduduk ahli neraka. في جنات يتساءلون عن المجرمين. Kena Mama Rudi melihat kekawanannya, ternyata ada singgah di neraka. Hei Nur, Nur, kenapa pian tesinggah ke sini, Nur? Muha ikam latat melutung, Nur, pina hangit banar, Nur. Apa jawaban Inur? Qalu lam naku minal musallin, dulu waktu hidup di dunia ulun kada ingat lalu di sembahyang. Han, kada ingat lalu di lima waktu. Orang sudah memanggil, kita santai haja. Orang sudah bang, Allahu akbar, Allahu akbar. Azan Malaysia. Indonesia tegas, Allahu akbar, Allahu akbar. Orang Amuntai lain lagi, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Jar Mama Rudi, aku kuping. Lawan Allahu akbar ni lihati jua, Bu ai. Allahu akbar, Allahu akbar, azan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiran. Allahu akbar, jihad. Allahu akbar, orang takapit. Bila pian sudah mendengar azan, hayya alas salah, hayya alal falah, mari sini nah. Bila pian handak sugih, bila pian handak begawi sukses, bila pian hidup handak barakah, sini, jar Allah. Sini nah, yuk sini. Ini kada, sibuk begawi, ya Allah. Ya kah? Zuhur di gawian, asar di perjalanan, sambung, magrib keuyuhan, isya ketiduran, subuh kesiangan. Itulah pian. Orang kalau sudah tarhim tu bangun. Kada, Guru, aja. Kami ni bini-bini nih pendahulunya bangun pada laki. Laki ini nah guring mati, Guru ai. Kada kawa digarak lalu. Kaya apa tu, Guru? Bangun ai, digarak dengan lembut. Ya, my darling, I love you. Angon, angon ya. Kada bangun jua, naik sedikit. Angon. Kada bangun jua, zikirakan di telinga kanannya. La ilaha illallah. Bangun laki, bungul dah sini. Aku belum mati. Siapa yang melajari kamu? Tuh ada Guru Muha. Ulun salahannya. Mun sudah tarhim tu bangunan, garaki berataan. Ya kah? Salatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin, ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaik. Baterainya habis. Bangun pian subuh. Kasihan kai-kai di langgar mengiaui pian, kada ada yang datangnya. Maka kaumnya kai-kai pulang. Lapah mengiaui pian. Ya, ayo ya kaya. Ai, lai, landa. Ayo, ayo, ayo. La ilaha illallah. Han, dijinguk ke belakang, alhamdulillah, kada ada yang datang. Han, Masya Allah. Muar sidin. Azan jam 9 pagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Datangan berataan. Menyidang kai. Eh, kenapa kai jam 9 pagi ajan? Kadada ajan jam 9 pagi. Kada pintar kai nih. Apa jawaban kai? Alhamdulillah, ikam jangan nyalahkan aku. Aku jam 5 subuh ajan, pian kada datang. Aku jam 9 pagi ajan, pian datang. Siapa nang bungul di sini? Siapa nang pintar di sini? Nah, mudah-mudahan dengan peringatan Nabi ini nah, kuatkan, Bu, Bu, kuatkan ibadah. Contoh nih bagi laki-laki, bagi yang di belakang. Contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau engkau ingin bahagia, nah, silahkan cari Allah, terutama di sepertiga malam. Nggih, menangis pian menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah tuh jua kaitu, ya kan? Kekuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengarungi hidup ini, dalam mengemban tugas menyebarkan Islam, membangun umat, yakni dengan kekuatan ibadah. Han, pian nang banyak masalah, abahnya kada tapi beduit, abahnya usaha lagi seret, bantu abahnya, bangun sepertiga malam, kalau perlu menangis air mata pian. Siapa yang menangis sempat di sepertiga malam? Rajulun dzakarallah khalian fafadat ainah. Bila pian di keheningan malam sempat menangis, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lindungi pian di padang mahsyar, akan lindungi pian dari terik matahari, sampai-sampai pian dapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Itu akhlak di ibadah. Makanya banyaknya. Nah, dengan bersama ini berzikir, nah, ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian hadir di sini aja nah, sudah dapat pahala. Berapa pahalanya? 1000 salat sunnah. Afdalu min salati alfi rakaatin. Oh, tahanlah 1000 rakaat sembahyang? Ah, ada harapan. Taraweh aja milih-milih imam. Dicarinya daftar imam nang paling laju. Ah, pas kebetulan ada nama imamnya Valentino Rossi. Wuh, 5 menit tuntung. Masya Allah. As-salatu tarawih rahimakumullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Assalamualaikum. Allahu Akbar. Ini orangnya nih. Tapi kalau giliran imamnya qori lambat, beuh, gelisah. Ah, takbirnya aja angkatnya lawas banar. Allah. Uma ajal, Acil Ijah nih. Lawas nih, bisa jam 10 nih buliknya nih. Ih, bujur jua aja. Mama Rudi kaitu jua. Oh, ya Allah, Allahu Akbar. Bismillah, ma andu-andu. Bismillahirrahmanirrahim. Habis Fatihah, Yasin. Uma, bungul banar imam nih, ya Allah. Jara aku sembahyang di sini. Baik kita pindahan ke masjid sebelah. Bawainya berataan. Acil Ipat, Acil Inor, Acil Julak berataan, kita pindah ke masjid sebelah. Sekalinya pindah, imamnya nang itu jua pulang. Lakas jara. Nah. Tapi pian hadir di sini sudah dapat 1000 rakaat. Han. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, itu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat selalu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun kalau ke mana-mana begamis, ke Duta Mall gin ulun begamis, tasbih. Allah, Allah, subhanallah. Sekalinya binian lewat, aluh, aluh, ah, aluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, ini terakhir. Kedua. Apa sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak sidin dalam keluarga? Bu. Bu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan bini itu mesra banget gitu loh. Romantis. Romantis. Han, sidin kalau lawan bini sidin minum tuh satu gelas. Nih contoh nih, ini minum ulun kah? Oh iya, lambat benar pian nih menjulungi. Ini nah, bila bibir bini sidin di sini, dicarinya oleh Rasulullah, minum di sini jua. Bu. Yang kedua, minum beduduk supaya barokah. Ini makan berdiri. Datang tukang pentol, cucuk 50, berdiri makan, bayar 10. Tuh ada ai orangnya tuh. Han, iya kah? Duduk minum tuh, Bu ai nah. Nawaitu syifa bi barakatil Mustafa. Ya ma'u, ma'u zamzam yuqri'ukas salam. Baca bismillah, akhiri dengan alhamdulillah. Contoh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Mau minum lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Guru, banyunya menggurak, kayak apa supaya lakas dingin, Guru? Adakah bacaannya? Cukup baca Yasin tiga kali, insya Allah langsung dingin. Jangankan banyunya, Guru ai, dingin, awak nang membaca gin dingin, mun Yasin tiga kali. Itu mesra banar Rasulullah. An, pian-pian kalau handak mesra jua, ikuti saran nasihat Rasulullah. Sebelum guring, minta maaf dulu lawan laki. Ya, ulun kada kawa guring, Yang ai, sebelum minta ridho pian, mencium tangan pian, maafkan ulun lah, Yang lah. Mun istri nang kada solehah, ya, Yang, ulun kada kawa guring, Yang, sebelum mangacak muha ikam. Lawan pian-pian, Pa ai, lawan bini mesra sedikit. Nah, kalau perlu rayu bini itu dulu. Jangan handak waktu hanyar kawin haja berayuan. Imbah sudah anak lima kadada lalu. Ah, berayuan handak guring tu. Kalau perlu dengan pantun. Berjuta bintang di langit, hanya satu yang bercahaya. Berjuta gadis yang cantik, biarlah yang kucinta. Jawab, Bu, habis tu. Pandai abang merayu, hatiku rasa malu. Telalui selawat. Iyalah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, sudah jam 12. Nya ceramah itu panjang kah, handap kah? Sama aja amplopnya. Wah, Guru, ya, tambahi lagi, Guru, sejam lagi, Guru. Nggih, Guru, kena amplopnya ulun ganali, Guru ai. Aruh, diganalinya, dari amplop halus diandaknya ke map, isinya sama aja. Tapi tenang aja, ulun orang ngasih amplop, takuni bini ulun. Ulun langsung ulun buang. Isinya barang ai. Nang kaya hari ini, mun dibari, alhamdulillah. Mun kada dibari, tunggu ai sampai jam 5 sore. Nah, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah, dalam keluarga sidin kada pernah kasar lawan bini, sebaliknya bini sidin juga tidak pernah kasar lawan laki. Betul. Dan Siti Khadijah contohnya, kada pernah suaranya melebihi suara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun bini-bini kita, terutama di Banjarbaru, di sini kada ada pang. Mun bini-bini di kampung ulun, masya Allah, Allah, nyaring banar suaranya. An, hanyar laki datang beunjun, bekacak pinggang sudah, pakai daster, dasternya rabit ketiaknya, masya Allah, 10 bulan kada ditapas, ditimbai ke Sungai Martapura nih, munculan iwak berataan, saking lawasnya kada ditapas. Habis laki datang, bekacak pinggang, benyanyi pulang. Jaka nyanyinya tu romantis, ini kada, duit, duit. Nang tetawa tu pengalaman tu, nang belakang tu, tu nya tu orangnya tu, an. Ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. An, ya am kita ni, Pa ai, ancak dimamai bini. Bila pian dimamai bini, pian sabar aja, an, anggap radio rusak. Radio rusak tu, Pa ai, bila dimatii kada mau mati, bila digimiti benyaring. An, jangan tapi ditangatinya bemamai, bila semakin pian tangati, inya semakin bemamai. Yang, jangan bemamai di sini nah, kena tahuan se-Mulawarman ini tahu, Batu Benawa ini tahu, jangan nyaring-nyaring, Yang. Apa jawabannya? Biar! An. Hah? Lawan pian, Pa ai, kalau melawan bini kada pernah menang, karena ada lagunya, jangan, jangan dilawan bila istrimu marah, percuma melawan, kamu tak akan menang. Peluklah segera, berikan dia uang, belikan dia gelang, amarahnya pasti hilang. Inilah orangnya, ini orangnya nih. Minta gelang tarus nih. Mun kada beduit, kada mau nya. An, malam Jumat 10 lapis, begitu dihantakakan 3 juta, tapacul sorang. Pengalaman banar itu nih, Mama Rudi nih. Eh, pian takamih. Takamih gin dulu, Mama Rudi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rasulullah shallallahu alaihi wasallam berhasil karena dukungan suaminya. Wow, support suaminya. Kalau inya datang, smile. Oke, masya Allah, pian lapah, Ayahanda lah. Masya Allah, mudahan berkah. Duduk dulu, Yang, nggih. Pian lapah kalo, minum apa, Yang? Minum teh apa susu? Silakan dulu, Yang. Ah, itu orang. Ini kada, hanyar laki mencari mances sudah mencerocos. Di mana, Yang, mances aku? Aku handak berokok. Apa jawabannya? Pian ni lah, mances aja dicari, berokok aja dicari, berokok tarus setiap hari. Coba bayangkan aja ke duit rokok nah, tukarkan kami ni baju, tukarkan kami skincare, tukarkan kami ni wadai, tukarkan kami ni apa-apa aja, bawa kami ni bejalanan ke mana-ke mana, kami ni merokok aja. Ya Allah, aku ni lapah jua membersihi rumah ikam ni nah, anak ikam ni nah betelanjangan berataan. Coba pian pikir, jangan-jangan ampih pang barokok, kena kan paru-paru. Maaf nang laki, Al-Fatihah. Puh, sidin. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sudahlah, jam 12 sudah. Intinya, mari kita cintai Nabi. Ya kah? Dengan apa? Man ahya sunnati faman ahabbani. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Pian-pian kena bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masuk ke dalam surga. Ya kah? Amin ya rabbal alamin. Yuk kita bersolat. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. مولاي صل وسلم على حبيبك خير ال- يا أرحم الراحمين. Ya arhamar rahimin. Ya, sama-sama kita berdoa. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ampuni kami, ampuni dosa kami yang hadir di sini, ya Allah, maupun yang menyaksikan siaran kami di Banjar TV, ya Allah. Ampuni kami, ampuni dosa kami, ya Allah. Dosa yang kecil maupun yang besar, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Ampuni dosa orang tua kami yang masih hidup, ya Allah. Sayangi mereka, ya Rabb, sebagaimana mereka menyayangi kami di waktu kecil. Yang sudah meninggal dunia ibu bapaknya, yuk bayangkan wajah orang tua kita yang sudah meninggal dunia. Ya Allah, orang tua kami sudah meninggal dunia. Sayangi mereka, ya Allah. Ampuni dosa mereka, ya Rahman. Bangunkan kubur mereka dari taman surgamu, ya Allah. Ya Allah, buat mereka tersenyum dengan amal kami di dunia, dengan sedekah kami, dengan pahala salat kami, dengan bacaan Quran kami, dengan bacaan sholawat kami, dengan amal baik kami di dunia, ya Allah. Ampuni dosa orang tua kami. Yuk kita istighfar. Astaghfirullah. Ya, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah. Rabbal baraya, astaghfirullah minal. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan saliha wa wahab li rizqan wasi'a. Semuanya yuk. Astagfirullah. Ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni salah kami ya Allah. Minal khataya astagfir. Ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni ya Rabb. Astagfirullah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ulun tutup dengan sebuah pantun. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita manumpang mandi. Kalau ada ceramah ulun kurang panjang, boleh kita diundang lagi. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.